Alura, fam un salüdin a la svelta che sem anca a Matucci. Ciao, ciao. Ciao, ciao. L'è per duman? E pö el prossim? No, el prossim el farà a Bèrghem, a giugn. Setembre? Dove abbiamo trovato il posto, il posto col berceau, quel posto. Ma sì. Ma sì, magari un sa trova. Ma duma tra noter e i bergamasch. Dopo se vedeva neanche più de... Ma che vegnen tücc, scusa. E pö gh'è a Büsur. Ah sì, gh'è a Büsur el 26 de chel mes chì, de magg. Ansia e depressiun, che l'è no un problema che gh'avì vialter, al so, però... Ma no. Me spècio. Ma l'è mia una bona reclama. Ma l'è la cunferenza, ma l'è el titul, l'è el titul. Ma ti te gh'è mai andà a una cunferenza de... No. Bravo Pipa. La völta che la vegn, vegni anca mi. Oh. E con questa bella notizia vi saluto. Ciao a tutti, viva il Lombard. E buonanotte.